Atuqkuna awkis ashnuwan. Huk nunash aywanaq karu hirkapa mikiykuna ayllupakuq, 12 ashnunwan llapanyuq apanaq mushuq qara waskakunata. Uryata usharirna wayinta kutirqun. Tamyana shiwshapar qallaykushqa. Intiqa hiqarkuqna, ashnukunaqa apayaayaq lasaq kargata, tsaynash utikar qallaykuyashqa. Ampiykuqna, nunaqa alli suertenpaq chaariyarqun hatun maman machayman. Tsaykunachaw alli uqsha karqun y tsaychaw punupakuyashqa. Nunaqa llapan kargata shumaq churapakurqun, waskakunataqa chuqpayllapa churarqun. Utishqana wanuypa punukakuykushqa. Quyallana ashnukunata ayllupakurir kargapakunanpaq waskakunataqa watukarishqa. Ni hukta tarishqatsu. Chipyaypa apakuyaanaq. Ayrayashqa ashiykushqa wakpa kaypa, ni huk yupi, quchqu tamya limpu paqarinaq. Nunaqa llakishqa waqakurirqun. Tsayllachawna rikarqun ñawpanchaw awkis uyu ashnu ankupaywan rikaraykaanaq. Waskaykikunata tarinaykipaq yanapanaqta munankiku? Waskakunataqa watukarishqa, ni hukta tarishqatsu. Chipyaypa apakuyaanaq. Ayrayashqa ashiykushqa wakpa kaypa, ni huk yupi, quchqu tamya limpu paqarinaq. Nunaqa llakishqa waqakurirqun. Tsayllachawna rikarqun ñawpanchaw awkis uyu ashnu ankupaywan rikaraykaanaq. Waskaykikunata tarinaykipaq yanapanaqta munankiku? Kima saku trigullatam pagamanki, nirqun ashnu. Nunaqa ayrayashqa, llakishqa aanirqun. Huk saku trigun uchurir, llapan atuqkuna aywaykuyashqa ashnu mikuq. A, unay shuyaraykuyaanaq. Qallaykuyarqun rinrinta, kunkanta, pachanta kanipar. A, chukru hukaykuq, hukraq hukraq llamipaayaq. Bullayaqqa, huk atuqkuna wiyayarqun, llapanna huntakuykuyashqa aytsanar, tsayna wayinmanna apakuyta munayarqun. Maytsika sutayaptinpis atinayarquntsu. Huk waskatana apayarqun. Yayan atuqna mañakurqun mas waskakunata. Tsaywanqa masllana sutapäyarqun. Huk chakwan atuqna mañakurqun: "Shipshi alli mushuq waskakuna suwakamunqantsikta apayämuy", nishpa. Aypa waskakunawan wakpa kaypa ashnuta chaqnaykur, tsiqllankunaman, rikrankunaman, kunkankunaman, matankankunaman wataykurna ashak ashakllana qarachaayashqa, qutsullapa, tushullapa. Awkis ashnuqa wanushqa tukushqalla kanaq. Tsaynash nawinta chaqyaykushqa rikachakunanpaq. Punta rikaqnin atuqna qawapaykaanaq. "Kawaykanmi, nawintam kicharamushqa, kawaykanmi", nishpana qaparikachaykushqa. Pipis kasushqatsu. Tsaynash hatun anki kashata pakirir, llapan kallpanwan ashnupa chukru rurunta chusiykushqa. Ashnuqa hachinyaypa hachinyay sharikurkur, ayqikushqa llapan atuqkunata qarachakurkur, aywakullaayaq wakman kayman wilukar, qaqapapis, kashapapis, rumipapis tsaktanakur. Awkiskunallash qayakullaayaq: "Challakishay, challakishay", nishpa. Tsaynawshi awkin ashnu aypa waskata nunaman chaaratsinaq. Nunaqa kushishqa ishkay saku trigunman kima sakunraq qaranaq. Kay willakuywan yachatsimantsik mana allapa markakunapaq, ni kallpantsikpita, ni yachaynintsikpita, ni qillaynintsikpita, ni imapita.